Hello, kaningaba ngayuwa Sasha akwa ningena erriberriba-manja akwa mema kirringkina ena eeka mema mamarra tree. Eningaba akina enyirra-langwa, amidilya-langwa, akwa akungambenama-langwa, mental illness-langwa, eningaba kaminamanja aringka mema mirrijina. Mema-ma amarda akwa kumarrungkudakinama bowl-manja, stove-manja, kembirra makina mirrijina kungkurrajama nungkula angalya. Akwa kungkurrajina-manja keningabadinama, akwa kungambena-manja akungwa. Mema ngaluwa ka mema marrangbinama ngalyukmalyakina-yada. Eningaba ena fresh leaves, eningaba. Akumarrungkudakina-manja kaminamanja aringka, eningaba mema, meningaba mamarra kungambena-yada mema. Akwa mungkurrajama wuburra Vicks mema. Ya, akumarrungkudakina-manja.